Швымш бзита зымгӏвагьи. Ашӏыцраква рубрика апны йагӏвсыз амчыбыжь ауацӏа абазаква хӏбзазара апны йаъаз агӏаншараква швхӏырдыритӏ. Май а 9 атшын Гвым кыт апны йбергьльу аунашвачпагӏв, ачӏвагӏгӏв гвымчӏва, Сталин йыхьыз зхъхӏвалгӏаз асогӏа алауреат, Ленин йорден, датшагьи йапшым атшхъагаква йрынкъвгагӏвыз Хӏапӏатӏ Чухӏайыб Наиб-йпа йчвахъабага син гӏахъыртӏытӏ. Йгьи йара дъабзазуз аурам йыхьыз зхъу апхъа апны йчвахъабага гъвы дыргылтӏ. Кавказ айсра алгьищтара йцӏуа асквшы 154 йазынархата май а 21 аджьабагӏара митингква акӏвшатӏ. Черкесск апны йаныргӏалу Кавказ айсра йаладзыз рчвахъабага ацхъа йакӏвшаз айззара йалаз ареспублика, агороди аунашвачпагӏвчва, ажвлара адкӏылараква ргӏащтийыгӏвчва, адиннкъвгагӏвчва, хӏреспублика абзазагӏвчва айсра хӏуагӏа, ауи апш рыцхӏара зынгьи йгӏарыдымсылхра ахъазла хӏкъраль йгьи айщчва уагӏахъаква ртурых хӏхъмаштылра шатахъым гӏалыркӏгӏатӏ. Ауи атшын Кавказ айсра йаладзыз ауагӏа йырзынархата аджьабагӏара митингква Гвым йгьи Хъвыжвду кытква рпны йакӏвдыршатӏ. Сынчӏва абаза уысагӏв бергьль Чквтӏу Микаэль сквшы 80 йхъыцӏуашын. Май а 13 Абаза район аунашвахъвцӏарта айззара пещ апны ауи йыршӏыйара йазынархата хъмаштылра хъвлапны акӏвдыршатӏ. Микаэль йкъальам азкӏкӏрата 30 райхӏа гӏацӏцӏтӏ. Ауи йуысаква урышв, апсуа, трыкв бызшваквала йатакӏта адунейла йбергьльыпӏ. Чквтӏу Микаэль абаза уысара ащата щтӏазцӏаз ахӏбачва дрыуапӏ. Акультури алитератури ртшауацӏыхра йкъару ймачӏымкӏва йалапӏ. Ахъвлапны адгалагӏвчва ауысагӏв йыршӏыйарагьи йбзазарагьи гӏанарбауата аспектакль дрыдгылтӏ. Йшцӏасхаз апшта, «Алашара» жвлара адкӏылара апны атгӏачви асаби знархару ахъвшара ансисквша йакӏвшалуаз абаза аткъвымква ртурых йазынарху анкъвакъвра йадынхалитӏ. Ари анкъвакъвра йхынхауата йакӏвшитӏ. Йгьи ансисквша анкъвакъвра рыцӏа-рыцӏа йгӏалалуа щардагӏвхитӏ. Анкъвакъвра гӏв-номинациякӏла йапхъагылагӏвхуз гӏалыркӏгӏатӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи спонсорта анкъвакъвра йгӏалалкваз дара йыргвапхаз анхараква гӏалырхын асогӏаквагьи йрыртатӏ. Анкъвакъвра йалаз йгьи ауат йырцхърагӏаз арыпхьагӏвчва аразыра швъаквали асогӏаквали рыхьыз рхӏватӏ. Абаза кытква руацӏала йакӏвшауа футболла анкъвакъвра апны аурычра амыз ауацӏа ахъвмарраква ашӏастӏ. Абазашта ауацӏала апхъагылара йазабакӏуа командакӏ зны-зын йанацас амщтахь рыцӏа йымчыта тшгӏадырбатӏ албыргъанква. Ауат очкокӏла йгӏархьшвитӏ Псыж кыт атопасчва. Йхпахауа асатыр Йынджьыгь-Чкӏвын кыт йыркӏитӏ. Аурычра антыцӏра июнь а 23 йгӏашӏарышвта июль а 7-дза агвыпква «Алашара» акубок йазабакӏуаштӏ. Июль а 14 Абазашта ауацӏала анкъвакъвра йгӏвбахауа ахъвы джвыквылхуаштӏ. Йцӏыхъвахауата хабар бзи нашвасрадзитӏ. Йшыжвдыруа апшта, щарда мцӏуата абазала йчважвауа мшхвыц хъвмаргата йгӏаджвыквхӏцӏатӏ. Ауи гӏазгныс зтахъу Instagram апны йакӏвхӏыршауа анкъвакъвра швгӏалал. Интернет апны швталырквын, асоцсетьква рпны, сайт йтакву зымгӏва швырталырквын, зымгӏва хабарква йауацӏыхта йшвадзуштӏ. YouTube канал тшгӏацӏажвгӏв, хъахьы йану ауадгына шваквхӏарквын, видео шӏыцква тахӏцӏарыквын, зынла хабар нашвадзуштӏ. Бзила, абзираква швымазтӏ.